Isoko, Isoko, ma nọ wha do, uyere bro wai ze. Odẹ mẹ Omokoro Rhoda Destiny, popularly known as Oflefle Romote. Ẹdẹ nẹnẹ mẹ gwọlọ nọ ma wuhrẹ ibieware nana jọ evaọ ole, wha gaviezọ rọ kẹ omẹ. I want us to learn all these things together today. Please listen to me. Let's work together. Let's work together. Joma kugbe. Ọrọ ọsosuọ me wo etenẹ na palm fruit, ubi edi. Bunch of palm fruit, edi. Lagoon, okwa abade. Fish, emeri. Animal or meat, arao. Lake, etere. Pond, owhe. Well, ozae. Swamp, apata, hayo iwori, hayo ibo. Firmament, idadeghe. Sky, ivolivo. Moon, amara, hayo ọvẹre, hayo abugo. Air, ofou. Star, esi. Wind, odu, hayo ofou. Windstorm, ogiribo, hayo owebo. Sea breeze, omofou oyeyere, hayo odu oyeyere. Rain, oso. Rainbow, usiame, hayo usiokowo. Dew, egwogwo, hayo igrigri. Cold, ekpahe, hayo edede. Frost or ice or snow, ikulu, hayo ikulu ame. O, inievo mẹ, evaọ ewuhrẹ mẹ, me be te etenẹ rọ ku ei họ evaọ nẹnẹ na. Ma te ruẹ oro evaọ uwoho mẹ ọfa. Ole nọ whẹ te rria uwoho mẹ, ole lele omẹ, galie. Jọ o were owhẹ re who je kere oware nọ o rọ udu ra, oware nọ whọ ruẹ kpahe uwoho na, jẹ jẹ fihọ oria na re kere fihọ na. Please, when you come across my video, please share my video, like and comment. And please, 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 please follow me on Facebook, YouTube, TikTok. Subscribe to my YouTube channel, please. Thank you, thank you, thank you. Me yere owhai, Ọghẹnẹ ghale owhai kpobi. God bless you.